Mai lơ, o mơ Steve Bun Seangaroun, sigi ni lơ rnyam chibane atabai lương ana Kmuk calendar, de Kmuk an bo je kon nak rian lo jem kon hian hak akam than na mơ ka ngoi ana text yo lư email yo. Gini kian lau sa Kmuk calendar ga amư brom kam num de Kmuk. Yat ni bep che lau năm năm. Bep năm ni, ga a Kmuk ni ga a 10 mơ. Ga lơm mơ si kap, si rap, si rwai, si mơng, si plơk, si kat, si kot, si ruang, si tau, and si ka. La lăng chak 10 mơ ga gai sngop mơ si kap ni mơ, bad gi pi, jem pi ni de Kmuk ni a 60 pi la gai sngop mơ bad. Pi ni tong a de mơ ni yo kal chempo mơ pi ni sap to yang. Ngan che lau pi 2025, glad yo ni, yo slong ni. Ga ko mơ pi rap sơ, ha? Bad gi ni, pi rap sơ ni ga mơ pi 2025. Bad gi pi 2026 de, che mơ pi ga mơ. Ga ko yo, i pi 2025, i ya rap sơ ni ga yat lai sen thi ha gi, sen ga a 1, 2, 3, 4, 5, 6 sen, big pie ni. La ka yat rap, 2025 ni mơ rap sơ. Bad gi ni pi 2026 de che mơ mơ. Ka jur pie năm ton trak ni. Mơ to mơ, mơ rwai gi. Rwai la che mơ rwai mơ. Pi mơ. Ko yo sen thi ha, jur sen thi ha gi. Ga lơi tok mơ rwai snga. Rwai snga gi la mơ pi, samlap pi 2026. An bang kon ko mai la sa, what about next year, 2027? What will be the Kmuk name, New Year name? An mang mai la sa, che mơ pi mơ 2027 gi. Ni nưng la 26 mơ rwai snga. 2027 de ka jur pie to to yo ni, ga yo clockwise. Ga yo lơm long bla we ga chro bla ham clockwise, mơn ka mong ni. De ka jur tan dak ni, mơ mơ mơng gi, ka mơ mơng mơ. Bad gi de ka yo sen thi ha mơn yo ni, po de lơm sen thi ha, yo sen thi ha. Mơng gi ko che mơ mơng mot. Ini mơ pi 2027. An gai main tambo sa, oh, chu nưng pi 2028 de, che mơ pi mơ de Kmuk. De ka yo mơ ik, mơ ka mơ, mơ plơk gi. Mơ pie to to yo ni, mơ hong to to yo ni. Ka yo chro sen ha mơn yo. Sen ha gi, ha? Ka che mơ plơk. Mơ plơk, plơk san. Ni ka yo chro plơk san ki. Ni, an bang kon ko. Pok gi ni, de chun yo sngop, chun rot ana. 2027 la khi hư, 2028 sa, che mơ mơ. 2028 ni ko mơ kat rau gi. 2028 mơ kat rau gi. Au 2029 de ko yo to gi ik, mơ hong gi ik, hong gi ga mơ kot. Kot mơ mơ, mơ kot set. Kot set hong thi ha gi. Yo chro 2029. Ni 2026 ki, 27, 28, 29. 2030. Yang khak, eh. Pô wa song ban 26 ni mơ rwai snga, 27 mơ hong gi, 28 mơ hong gi, 29 hong gi, 30. 30 ni mơ hong kot gi, kot ko mơ kot set, 30. 31, pi 2031 de. 2031 ko yo mơ ruang gi, ruang mơ. De ko yo ruang sen thi ha ik, ruang gơ gi. Lăng chak ruang gơ ni 2031, 2032. Ti yo mơ mơ. Ko yo bơni yo ana. Tau Chơ gi. Gi kơ mơ hong ti ha gi, Tau gi, 3012. 2033, kơ yo chơ ro mơ Ka gi, Ka mơ, kơ hong ti ha kơ mơ Ka Plau. Lăng chak ni, Kap gai yo Kap gi. Chi mơ mơ, pho đe hai sai sen ti ha lĕ, bơ̆n gi chi bơ̆n yo sen ti hok gi. Hi, Kap gi, kơ mơ Kap Nhi đe, hi, kơ mơ sen ti hok, sen sut thai gi. 2034. 2035, chi mơ mơ, 2035, kơ yo hong gi, Rap gi, Rap mơ. Rap kơ mơ sen ti hok gi, kơ Rap Mau. Lăng ni 2036 đe chi mơ mơ kơ yo hong gi, Rwai ik, Rwai mơ. Gi kơ mơ Rwai Si gi, hi, hong ti hok gi. 2037 đe, kơ yo hong Mơng gi, Mơng mơ. Hi, sen ti hok kơ mơ sen sut thai gi. Mơng Sơ, hi. 2038 đe, kơ mơ yo hong gi, Plơk. Mơ Plơk, Plơk mơ. Plơk kơ Plơk Sơnga, yo kơ sut thai gi, hong sut thai. 2039. Gi kơ yo chơ ro hong gi, hong Kat gi, Kat mơ. Kat gi kơ mơ hong hrŏk gi kơ mơ Kat Mốt. 2040, mơ mơ, mơ hong Kot gi, Kot mơ kơ mơ hong ti hok gi, Kot San. 2041, mơ mơ, kơ yo hong Ruong gi, Ruong lĕ mơ, yo sen ti hrŏk gi, hi. Ruong kơ Ruong Rau. 2041. 2042, kơ yo Tau gi, Tau mơ kơ sen sut thai gi, kơ Tau Set. Kap yo chơ ro 2043 sut thai, gi kơ mơ Ka, Ka mơ, kơ Ka Gơ. Lăng chak chop gi lĕ, 2044 đe chi mơ mơ. Kơ kap mơ Ka gi, Kap gi, Kap mơ, pho gi hai lôch lĕ hrŏk sen, tong bơ̆n lơm sen ti nưng gi, hi, kơ mơ Kap Chơ, yo, mưn yo, over and over. Kơ mơ neo yo Kap Chơ ni, 2044, 45, kơ yo Rap gi, Rap mơ, kơ Rap Plau sen ti nưng gi. Kơ mơ neo ni, ăn gi kon, ăn chu năk rian khâu chay neo ni lĕ, yang gi, phai nai ta kluang gi, yo kơ a na, phom ti gi ni, gini ni, măng sơmlap măng lai, sa a gon tŭk sia hi ai lu a, lach krương na gi no nai, thau ke măng lai, măng lai sa gơ mơ kơ mơ gơ lach, măng lai mơ kơ, gini măng sok, ăn kơ tŭk tơjông, tŭk nde, gi am kiêu calendar, gi mơ kiêu kan lai mơ sok grương lach. Sơmlap mơ đe Kơmhu ni kơ a 10 mơ repeat. Gơ lơm mơ Kap ni, ta kung gang i sơmơ mơ Ka ni, ăn chi thiep thâu kơ mưn kap văn thit, yet ta la, ta Amerika kơ lĕ. Pơwa, chu kơ thư neo dơm ni phak wiek, nơm yo hre yo kơnal, nơm yo tăng lôch, mơ Ka ni, Sơ Ka, mơ ưn Sơ Ka. Pơ yo lĕ kơ sri, ô ti ô jương, gơ mưn kap văn thit gi, văn chăn kơ mơ Kap gi, hi, Kap gi pho jơm băt i lơm Kap, lai rlo Kơmhu. Yo, gơ Si Kap, Si Rap, Si Rwai, Si Mơng, Si Plơk, Si Kat, Si Kot, Si Ruong, Si Tau, Si Ka. Bơ̆t gi nơm pi ni kơ lơ mă dơ̆ng sung mơ gi, Kap mơ. Hi, măn Kap Chơ, hi. Kơ mă pi gơ măng et, mă săp hong mơ ni, lơ mơ Kap Chơ. Tơlah hong ni kơ a hrŏk hong, kơ a 10 hong, hong hnăm, lĕ kơ a hrŏk hong, hong nhe, kơ luôm leo, kơ pên 60 pi, 60 pi gai sơngop mơ mơi băt. 10 mơ gai sơngop mơ, pơ wa lơm Si Kap ye, Si Kap, Si Rap, Si Rwai, Si Mơng, Si Plơk, Si Kat, Si Kot, Si Ruong, Si Tau, Si Ka, lĕ Kap gai man mang. Kơ yo ni. Au khop chai, kơ chi bơ̆n, am bơ̆n đe, an na, kian note un ki, te wa mon lơm sơmơ ni. Cha lao an nưng, ngan atabai ni, lơm an na pi 2025. An na, pi, an na, 2025 ni Rap Sơ ni, 2026 mơ Rwai Sơnga. An ni khop chai. Bye bye.